Lékkem goraki kolo airo mudai, abung aruí dona, nahore muni kona. Agísinéi okodéma, moinéi okodéma, iyéném na agísinéi mapung kapu sulama bidung, mane guttu asin joma bodung silo. Sa Dilip kaibí ngom mala gíla. Oi ai malík takbong ai. Video kané takam réngam lo:pé kumríksudung, silo kané video so:pé. Silo réngama, ngolukké Gunahuti Jamuguri dolung so:pé gídung. Sé Gunahuti Jamuguri dolung sé ngolukké Agom Migang, ngolukké tato Taburam Taidké bottéyang arang kolo silo ngo dung, ngolukké baboi Malchandra Taid bíkké éra:so. Silo so éra:so ngolukké, ngoluk Gunahuti sokké ommangé, ngoluk Gunahuti sokké sisané, ngoluk Mising dírbí sém méboné, ngoluk Mising dírbílo bí aipé tatpotarampé oi nitom, anu nitom tomné, ngolukké bíro Nogen Milimé silo ngo ríksudung. Silo bíkké tatpon gomukki réngama ngolu oi nitom banyiko tadyé. Bí ngoluk Mising dírbí sém aipé méborak émdaggom, bíkké nitom kídím tombanggor tanbanggor apé, bípé ngo bíro Nogen Milimé Dilip Taid Official YouTube channel so:pé kumríksupopé. Bíro, nom kumríksudung, Dilip Taid Official YouTube channel so:pé. Kumríksudung, Dilip Taid Official so:pé. Ngo aminé Nogen Mili-é. Migang Nogen Mili-é. Odokké ngokké dolung Gunahuti 2 nom Gamoni jané. Odokké silo ngo aipé mébodung, Dilip Taid Official sé bí je ngom malgédak. Appíng agé mane kinsuma bidung, okom kapí paisung. Émpé odokké appíng réngam dolok kumpasugela ngo Dilip Taid Official YouTube channel so nitom banyi baumko tombipé émna mé:dung. Odokké appíngé, aidag aimanggom, appíngé maiké kainsulangka émna ngo Mising réngam kumpasudung. Odokké bíro, no aipé ngoluk Mising oi nitom tatpotarampé tomdag émna ngo tatla gídung nokko so:pé. Silo no popé tomdagné sékké nitomko tombipo-yén réngam arang lo:pé? Ngo tomdagné Yayo Toraboti ké nitomko abangko tombipé émna mé:dung. O, bík nitom kídím aipé mébodak, aipé tatpodak. Aipé mébodaksin, mane Yayo Toraboti bulu matkídé tatpodaksin. Tanmílo tataksula dungkang dang, mane yung maksudagné. O. Aiyé mílo réngama, silo ngolukké Nogen Miliké tatponé gomukki ngolu Yayo Toraboti ké, Nitom Doksiri, bí aipé tatpopé ngolukké nitom tomdak. Bíkké tatpon gomukki silo ngolu banyiko bíkké nitom tomnamko tatpola. Odokké ngolukké silo nitom tomko éra:so ajjo:ko tutok tapuknam mane muddum sundo légapé, ajjo:ko muddum sutéika émna ngolukké Jamuguri dolung sokké Boga Mili kaimé ajjo:ko ngolukké kéra:so tettéika émna ngo kumpadung. Odokké dulém ajjo:ko mannum sudung, ngolukké sisang onéko, aminé Mindi sudung. Odokké sa ngolu Malchandra Taid baboiké éra:so gang. Baboi, misi ajjo:ko réngam kumpadung. Aipé ngo Dilip Kumar Taid réngam aralo aikan bogo tongkan di pun ko ayang tipo. Ta apu kira ko ya. Ai. Odokké supak ngolu réngama, Nogen Miliké tatponé gomukki silo Yayo Toraboti ké tomnam oi nitomko popé tatpoyé. No méboranné, silo ekdom aipé nok alídé édíko jela rakji, édíko jemílo mane tatpo rakji, édémpé jenggela tombitéika émna nok kolo:pé ngolu kumpadung. Nana bingo usatak pimba goyoi apin ki, pimba goyoi apin auki. Babu bingo musatak derji porang ongokia. Biro birmang Bísatak lina gene pereki, lina gene pere auki. Kumri dore bosatak manyok manam ayang auki. Hoiya pindo kina. Suma dolo apin mala hoiya kamangane. Apin dokin suma dolo apin mala hoiya kamangane. Oi me kangkin suma dolo oi me mala hoiya mangane. Dikong ele oya dorbum dune. Dikong ele dorbum dune, berakangge loi berbum dune. Tatpokang, réngama, ngolukké sisang onéko, ngolukké Nogen Mili, bí aipé dírbím méboné, silo ngolukké Nitom Doksiri, Melody Queen ngolukké Yayo Toraboti Mili Boriké tatponé oi nitom, jikongélé dorbumdung, bérakangge berbumdung. Sédém bíro, aipé no méborang nitom sém, aro édémpé réngamlo tomdo dilai dilai. Dilai dilai tomdo. OK. Supak ngolu nok tatpon gomukki, ngolu Bio Peguké tomnam oi nitomko, malík takbong sapori, jarnamko jarrabong. Édé nitom odém silo no réngam arang lo:pé nok tatpon gomukki aipé tatpotarampé banyiko tombitéika émna nok kolo:pé ngolu kumpadung. Oi ai Malik Takbong Sapori jare nang koi Jarrabong. Malik Takbong sapori jare nang koi Jarrabong. Malik Takbong oi anom giling kodoi gilabong. Sobode similo segun no solige. Sebla dodope, sebla dodope. Oi ano mit pan mele rune me kumige, kabla dudope, mati dudope, oi. Rel gari duk kampe bas gari duk lamane. Rel gari duk kampe bas gari duk lamane. Asin Malik suda gom geling kodoi gelamane. Sobode similo segum no solige. Sebla dodope, sebla dodope. Oi ano mit pan mele rune me kumige, kabla dudope, mati dudope, oi. Tatpokang regama, selesin tatporak, bro, no aipé no alusé tatporak ra, ni:tom sém okolo moisutun? No, nolukké ra édémpé ni:tom tomné du:né, na:né ba:bubulu ni:tom tomdaga:né lekkem? Ngolukké ba:bubí tomdungapé lekkem. Odokké su édémpé, mane ngoluk ajjo:do:sin édémpé ngolum moiridoai. Odokké su mane mujilangkula tomdam tatkitokuma bone. O, na:nébí tomdaga:né? Na:nékédém ngo kinma, na:nébí tompéma. O. No édémpé goru rakhikolo, a:réglo, nangol kikolo, édémpé tom édémpé na, édémpé tomdír na bone. O. Émílo nolukké éra:dé sé:k sé:ko du:né joko silo kinmoto kai regam, Nogen bulukké éra:dé. Ngolukké o: ba:bu dung, odokké kaiyako, baiyé tinjoniko, tinjoni pagdé yamné gíngapkabo. O, kabo. Odokké ngo, odokké ngok lédu odokké ngok amé bíro dung. O. Nogenbí yamné la:tu bone? Ngo yamné la:mada. O, supag no si sanggo:néko bí. Ngoluk Mising dírbí sémaipé mébodagi. Oi ni:tom, anu ni:tom tomdak, édémpé kébalo, motté:né gumraglo, ni:tom tomkap gídoné? Tomkap gído, apun mane, o kai motté motté tani goksuikom odop gípong kai ni:tomko tompoté émgom ngok. Aké mane asinsé rokaisulama. Akébulu gokku ma:rapé ngom asudak je, tanidé lugadobong mo:lai, no gíni:dan- dagbo. Ni:tom mokap gokkap gídagbo. O. Émna mane agí asinsém suporang- na. Aro no gíni:dandagbo ngo. O. Okolo gídoné bírobí? Ngo démpé gumraglo, démpé ngoluk do:lu sé nam do:losin dung. Nam do:lé, odosin gídag. O. Okke, émpé apun mane okaiko rígíminna édo bona. Aipé tatpodag Nogen alíngsé, supag mane studio recording imada. Imada. Ngolu nokolopé asin aséng asé ligdung, sémípé no ni:tom tomtíl du:la lagidag. Aru no dírbísém sémpé bomnyartíl du:la lagidag. Karon aipé ngoluk dírbísém ma bone ko. Odokké studio recordingkosin aérdé pa:yémílo. Sole mílo itoka émna nokolopé ngo asin aséng asé ligdung. Odokké Nogen Miliké meligsunamko. Nok tatpon gomugki. Aru oi ni:tom ba:nyiko ngolum tombitoka émna nokolopé kumpadung. Ngolukké baboi Bogamolbí édé ni:tomdém gumraglo bí modoai. Bí okolokkéné Bogamol? Bí Woni do:lu dokké. Ngolu Gunasuti arang sokké. Arang sokké. Woni do:lu dokké. Bí émpé gumrag lo bulu aipé édé ni:tom modém modungai, mane édém ngo si:ro mé palang kula. Regam nolukolo bat jok tombipém nana, regam nol. Oi, ai menjek si gelai. Gída gome are todang oi dodang mala. Menjek si gel gída gome are todang oi dodang mala. Tani mejil gída gome asin sisalai dodang mala. Mister Bati kampolana arsi bayeso, arsi bayeso. Menamoi melamilona jarsoi bayeso, jarsoi bayeso, ngoiya. Airem sin lagi mange murkong sine lagi mane. Airem sin lagi mange murkong sine lagi mane. Oi masi sarpa mulona rigilang oi doboyene. Istel bati kampolana arsi bayeso, arsi bayeso. Menamoi melamilona jarsoi bayeso, jarsoi bayeso, ngoiya. Oi, ai degende, ai. Risonda ligang podo dadu bode. Degendu yo risonda ligang podo dadu bode. Odo ligang yume dona gumrang maksong sodu bone. Dung, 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 muluk diri badung. Yame memberi gumrak soladung, ngulu gumrak so mane moiya. Mengkin sumam regama, kangkin sumam regama we. Mengkin sumam regama, kangkin sumam regama we. Muluk dirbi dila bosero yam poyog ye kupe. Dung, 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 muluk dirbi dung. Yame memberi gumrak soladung, ngulu gumrak so mane moiya. Bila, édém ngok ménggela, ni:tom aba ni dém. Sé ngoluk kristi dondo luboka dém. Oi, ai, ali ligang Mosang egem gadubone, mosang ege gadubone, mosang ege ge ge ola, gumrang maksong sodubone. Ali gang adubone, gumrang maksong sodubone, Ira pong kerni gang somana ose oi. Gondro ugon gage ola, lelong dum dum mandubone, lelong dum dum mandubone, lelong dum dum mandi gola. Ira pong kere modubone. Ali gang adubone, gumrang maksong sodubone, Ira pong kerni gang somana ose. Sé ni:tom sém ngolu kristi lo gumrag lo tomdo. Oi ai kodagém gela. Kerela dam kapil bajil dodak done. Kodagam gel kerela dam kapil bajil dodak done. Medagam gel menamoi bingo memicem ludung kone. Sibo Baba murti de namo job teladu. Lipot ganam tabu de namo job eladu. Oi ma panam lagang ngodunem kumnadu. Lodem dubem romnadu. Oi ya. Apin dokin suma dolo apin mala kamangane. Apin dokin suma dolo apin mala kamangane. Oi me kangkin suma dolo oi me mala kamangane. Ganesh Baba murti de namo job telamdu. Bíkke onam kebung keden mojob kumnadu. Oi ma panam lagang ngodunem kumnadu. Lodem dubem romnadu. Oi ya. Airupé mé:podung ngolu. Dilip Taid ké YouTube channel sé silo Nogen Mili mé ngo kumso gogabomdanna ni:tomko tommola. Ngo asina, asin sé aipé mé:podung. Aru Dilip Taid ké YouTube channel bí, appíng longo kíri sin bí ai kampopé YouTube channel sém bomnyara dula aipé ngok, ngokké ayang asin asin sin dung bíkolopé. Dung aru sé Nogen Mili bísin, roy ampopé, aru supak lopé diko mojola duje, aru mojoya lagi gepém na bíkolopé Ruuné Píruné kolopé sin kumpa. Ayang.